Assalamualaikum pemirsa, kita tanya salah satu warga yang ada di Caleko mengenai Bung Parani. Tabe Puang, naonroi maga tauwe ro Bung Parani? Saya berada di Sabbang Paru, tepat di depan SMA Negeri 10 menuju Bung Parani. Menurut informasi warga, dia tidak jauh lagi dari sini. Oke. Ini adalah masjid terdekat dari Bung Parani, pemirsa. Sebentar lagi kita akan tiba. Nampaknya jalan sedang diperbaiki ya. Tabe, Deng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niga asetta, Deng? Haji Masi. Iya. Tisseng ero Bung Parani? Iya, tisseng. Macawe, macawe pole ke? Macawe. Oh, iya. Nonroi maga tauwe ero Bung Parani? Nonroi tauwe cemme. Nonroi tauwe cemme-cemme di? Bakar ki, mannia ko aga. Mannia aga sana. Iya, niga, niga rupanna. Makkeda, niga, niga. Aku makkada tauwe. Oh. Cemme-cemme kuro biasa, paja sembuh rekeng. Biasa paja, pammasena Puang idi. Iya. Demi bo dipercaya kedero po sau kidi. Ah, iya, itu dia dipercaya. Iya, iya. Ah, oke, boleh. Tapi kebanyakan makaro. Wadding ka tasilongka, Deng. Jokka mai. Ayo. Oh, oke, oke. Kamu betul tadi? Iya, iya. Coba, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah tepat berada di Bung Parani. Ini penampakan Bung Parani, pemirsa. Dia habis dikerja sama masyarakat di sini ya. Dan di tengahnya ada lubang. Konon katanya tembus di Sungai Wage. Engka kada pura biasa tau tallemma ki awa nakko bung ani runtu. Ayo, kami biasa. Biasa. Tallemma kondoni to. Iya. Talleng ke salo to. Iya. Biasa kare tu yolo, kare mubba. Oke, mubba, Iya, ke mubba. Oh, to si informasi uruntu ya. Ake tallemma iruntu koro. Oh, iya, iya, iya. Oke lah. Yako ye bola-bola de, engka to si. Bola niga mebu ye. Aku ka tau mebu bola-bola kena. Oh, nonroi manre-manre di. Tudang, manre-anre. Iya. Kaje wita dai bendera, engka to tulu-tulu, pasio senna. Nare ko engka to cemme. Mannia ni to, kada aku mapakku bere ke terjadi ni to. Iya. Terus pengen lukai. Oh, iya, iya, iya. Biasa ko furu lo boti kada aku boti maka, ini suka luka ki sama maka ero. Oh, iya, iya. Pohon apa namanya, Deng? Pokoknya waru. Oh, aju waru. Iya, aju waru. Aju waru. Oh, aju Jawa. Pertama ero aju waru. Apa yang mau ini? Jawa. Oh, aju waru sudah Jawa di. Oh, waru yang pertama di. Iya, iya, masa ini Jawa. Iya. Aju waru. Apa namanya itu bahasa Indonesia itu? Sorry pemirsa, saya agak tegang dan bergetar gambarnya. Engka je wengkalinga na oni-oni bale. Engka ke bale yawa? Ke bale kona. Ke bale na. Ke bale na di. Iya. Ala pesat. Ero riolo. Iya. Yo bale samela, bale keliling asenna bicara. Bale keliling, iya, bale keliling. Riolo. Jadi bale keliling mega. Mega. Iya, iku ibuangeng i sokko, ina ko si manre. Oh. Manre. Engka to je tello wita? Iya, tello aga. Tello di. Iya, ibuangeng i aga ta. Wadding ga yala ro tello e nappa yanre? Wadding sega pa di. Ayo, mejani, kebbuni. Kebbuni itu nih, di. Iya, iya. Mejani, kebbuni. Oh, ero bunna mu ri tengnga e di? Iya, bunna mu ri tengnga e. Engka to je cerita wita ko anu. Makkada nonroi kira tauwe cemme riolo sebelum jokka mammusu. Ya, supaya iya, iya, de na tembusi. Rekeng anu rekeng to. De na tembusi peluru. Bolana ro sanro, Deng. Sil boleh ya? Oh, sanro nissengi ceritana ye bunge di. Iya, nissengi. Nisseng sejarahna. Iya, Pak, aku itu tuh mau biasa. Oke. Aku itu jaji aga. Halo pemirsa, saya berada di lokasi Bung Parani. Katanya Bung Parani yang ada di Wajo bukan hanya di sini, tapi yang terdekat dari Kota Sengkang ini yang terdekat. Itu ada ikannya pemirsa, peci-peci. Ya. Oke, saya bersama Haji Masi ya, Pak Haji Masi. Iya, Pak Haji. Biasa Pak Haji nonroi ko engka kepala desa terpilih? Biasa yalengi cemme. Ya, anu, oh, cemme kumani to? Cemmei. Iya, kepala desa. Ipinung aga. Ipinung aga. Iya. Nenung mua? Nenung. Oh, iya, iya, iya. Ibasai bego kayak ini, elu ni. Bung Parani, Bung Parani. Nih, apa nih, elu? Oh, begitu. Iya. Kan baru-baru pemilihan desa? Iya, baru-baru purani. Niga terpilih? Pak Jabir. Pak Jabir. Iya. Jadi Pak Jabir nenung ye? Ini, ini nenung ya. Ini nenung ya? Iya. Icemme toi? Ibolo. Itu, ibolorang alena. Ibolorang alena? Ibolorang alena. Oh, iya, iya, iya. Niga na boloi ro, sanro ga boloi? Iya, idi moto ro ya e. Oh, idi moto ro ya, Bu. Iya, mi aga boloi. Oh, jokka ki mala wae. Iya. Pas dia meto ka bara sedine menre. Oh. Boleh sindro kua. Aga tapake mala dega timba? Engka mitu timba atau tiwi? Anu, asanna, we onro we kuami, maloppo. Oh. Itu carata tarei nama ta mariawa ini. Oh, ke Bandung di. Oh, ke Bandung di. Oh, ki mani, mana itu enggak kan? Jujur mau teh kan? Iya. Oh, begitu ya. Iya. Tapi apa nama tuh biasa di? Iya, biasa. Iya, dimakan bisa. Aja dimakan ya, aja. Dimakan bisa. Iya. Pak Bure. Oke. Oke, pemirsa, Pak Haji mencuci mukanya dengan air ini. Sip, sip, sip. To jokkono pale karo bolana to macca di. Misseng lanre Pak Haji di. Iya. Oke, pemirsa, kita kata Pak Haji masih ada katanya orang yang lebih tahu informasinya tentang sumur ini. Oke, see you next time. Tunggu informasinya, apa informasi menurut sanro tersebut. Assalamualaikum pemirsa, kita sudah tiba di rumah orang yang lebih tahu tentang Bung Parani. Ini rumahnya pemirsa, dekat dari lapangan sepak bola Wage. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah tiba di salah satu warga yang mengetahui tentang Bung Parani bersama dengan Ibu siapa? Patang. Ibu Patang, Pak Haji Massi sama Bahri. Bahri. Suamita, Bu? Pak Bahri. Oh iya. Bisa kita cerita sedikit tentang Bung Parani, Bu? Magi nitella Bung Parani. Iya, riolo gerenna kulo jokka mammusu tau e, lepa cemme iolo koro nampa jokka mammusu. Iya, ro. Kero. Nampa riolo reke kada nasampo reke batu malepa. Iya. Aku kue malemme e, aku Wage cumpa. Oh. Pakai cumpa ya, kada tujung. Iya. Aku ki Wage malemme te kue cumpa e, tapi nasampo pemerintah tena batu boleppa reke, jadi dena nanu aku kue. Oh. Dena rekeng kedekku malemme tekku he dena rekeng na kodo Wage cumpa. Puri sampo batu rekeng. Puri pada to rekeng ilapa i reke ro lalenna. Oh. Maka biasa ma modele mapakko mi, ka pada modele na sumpanna buaya. Buaya? Buaya. Buaya. Oh, sumpa puna buaya. Iya, iya. Oh, makere buku. Iya, makere cerita. Iya, iya, iya. Apa irate reke mapakkoro, masensongi reke tau e koro. Deni pasabbar reke makede loka kasi male nutta e. Aju tetebbangi. Lala papada api de ni leppe ni ponge na dena lewu. Iya. Tomatoe mani reke jokka pada to reke pada to kada nello ro kapang. Tetene di sekeda aga napau. Iya. Napi boy ero pengaji e. Oh, iya, iya. Iya, apa kemiro iri sengini. Tapi riolo boji, pada memang reke sumpang ude irita. Modele nama apa ke modele na. Oh. Kang riolo dena nisampo, mesu wae. Oh, mesu wae. Wae mesu. Oh, berarti tongang ero makkada tembus di Wage itu sumur. Iya. Sekarang ditutup sama pemerintah. Tutup mi. Ini modele bak cicing lima nono. Oh. Tapi aku itimpe wi marupa pada ga wae, tapi de naenre wae mana? Iya. Sih salah wae kau ya. Pakai ya botonge, ane. Ya, kan itu tutup mi. Oh, iya, iya. Itu cicing, tapi maru wae yang kali ngapa pada lempe e. Tapi de nalo buke wae, Pak. Ka pada to rekeng sampo. Engka. Oh. Iya, isampo. Mega je wita bola-bola, boji ni kami buero. Mappake bola-bola ede, nampa nateri bola-bola. Kedekung ke pape dale na guna tala na leka bola, me buka cini sinong kero. Ya. Apa lo ka cemme mena bosi wi nasena bosiki. Ya. Jokke cemme-cemme rekeng, adat namo, tomatoa namo, reke tiga ka, narapi eppo. Oh. Apa malasa pasi nampa makkeda, biasa me jokka tomatoa idi de tojokka. Oh, iya. Jadi apa kan ira? Iya. Oh, iya. tasidi keluarga ro? Iya, oh, tasidi. Sidi anu reke. Iya. Mebbu ke sidi bola-bola. Meneng-meneng mebbu tasidi bola-bola. Pas mega reke to. Nampa tanya to kumanya mebbu. Tanya to kumanya na. Tanya to kumanya. Tanya to kumanya. Iya. To kalau seliwa mi. Iya. Gai di kumanya mi toki ki punna tanewe. Oh. Makkeda, makkeda nasuki mappadua, kada amani mappadua padahal de. Ko matokki Puang Allah Taala, komiro rekeng nalalengi ma jokka ki cemme-cemme pajaki makate. Oh. Iya, engka to rekeng kada jokka cemme-cemme kada ku genne i dua lesu ka penga cemme-cemme apa komiro. Oh, iya. Tapi Puang Allah Taala to nasabari. Iya. Tanyaki koro Bung Parani melo. Oh, iya, iya. Komiro. Oh, tanya mappadua, Bu. Iya, de. Tapi menurut idi, maksudna engka metto memang rekeng makhluk monro kero, Bu Haji? Iya. Anu, macoani rekeng murune ero makhluk e kero. Tinggal, bukan di situ tinggal, tapi, oh, biasa ada di situ. Oh. Jarak e mato. Jarak e? Anu na, jarak e batu-batu. Batu-batu? Iya. Engka tu tina jokka te massiara kuburu. Iya, koro batu-batu, iya, mato batu-batu. Madadi engka pena. Oh. Sibatu mato tu sumpah salona. Astaga. Oh. Iya. Sumpah salo e ga. Engka to kue ti sumpah salo e kue ya bahe. Mabbali mato iye. Oh. Karena dia boleh tuli, boleh shopping, anak panono, anak-anak anu rekeng. Oh. Anak jajiang to risalo, madadi napatinrong alena karagai. Katuana tajajiang, tapi ikue. Oh. Iya, pura nasuro nonno sumpah salo e na. Silempu mate ya lore. Oh, silempu. Iya. Akarona monro tembus e sumur e atau beda? Beda. Beda. Ki Wage mi. Wage. Iya, Ba. Ero sulilie magor, ero tembus ke bujungnge, ke bungnge, Bung Perani tabe. Bung Perani te ke taseng keda. Tembus ke Wage taseng. Katu aseng sulile Wage. Turungan Lapai Wage. Turungan Lapai. Iya, sampai makkeda ki Turungan Lapai Wage seddena masigi e. Nah, ero masigi e Wage seddena lapangange monri? Seddena lapangange, nappa engka tu kiburu koro. Ha. Seddena ne ti ulettang. Oh, berarti riolo tembus metto ye, maka kue tembus mato, maka kue. Iya, maka kue tembus mato, tapi na apa, nalapa mi tau e? Punta sampo. Oh, iya. Ada pendapat Pak Koling supaya. Iya, iya, iya. Dia Pak Irapi, ero rekeng nasampona rekeng ero ne. De kang Irapi mengi idi. Irapi rekeng kede napi bangun ero. Na model na orani cici lima. Napa pada meni ba yase. Oh, iya. Irapi reke mamo dewek mapake mudu. Sunno tu rek Iya, sunno rek. Mangolo tega re boji? Kak laleng ke. Laleng. Laleng. Sebelah sudut, sudut. Segi empat ta, segi empat, sebelah sini. Oh. Segi empat. Sudutna konai. Oh, sudut yang sebelah situ. Iya, di? Sebelah sudut, sebelah. Oh, iya, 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 iya. Iya. Oh, ero pohongnge wita nonro je ta wita masio-sio. Aka to siro. Iya. Kalau beda-beda pendapatnya orang. Kalau dia satu setuju jadi ero? Iya, deh. Dia tuh setuju. Enggak, enggak setuju. Di motor kan rekeng, kalau misalnya engka tamu rekeng utiwi to, ada tamu sabawa, misalnya ada tamu jalan-jalan ke sini, maksudnya, tasiaga ni waja kalau ki maccarita, apa karo? Iya, nah, betul, nah, makutana tu rekengnge. Iya. Cenning ati ta. Oh, cenning ati di. Bukan reke. Maksudnya kalau datang di sini toh, siapa tahu ada tamuku lo misseng sejarahna reke Bung Perani ye, apa karo? Iya, bagi. Mita langsung ki. Oh. Tapi sering-sering tidak ada hadir lo, Nak. Oh, iya, ada. Begitu, baju. Sama jalan ya, ya, Evi, pengatta, Pak. Oh, begitu. Sukue, hari apa ku reke nengka. Iya, ada. Oh. Iya. Boji, yang kalau warna bendera tissa kira warna bendera, kau je macellang ke maunyi, aga maksudnya? Biasa itu kalau warna merah naik ke, apa namanya itu? Menre ko langi e? Iya. Oh. Matanesso. Oh, matanesso. Aku onyi nonno salo e. Oh. Engka ga pammali-pammalina, Bu, ko jokka ki karo rekeng? Engka ga de wedding dilakukan? Pammali rekeng atau biasa pantangan memang apa? Makkada aja takkampa-kampareng, Pak. Biasa engka pa bindi to, lenga-lenga bindinna, iya, de nalettu. Makkada bore ro sibuana rekeng. Betul makkada aja makabu-kabu istilahna. Iya. Aja mabau. Biasa maga mario-rio ki rekeng, iya, yang penting de to makkampa kada, iya, engka anu. Kada, loka lo miter bumpere magi rita. Ketonga rio loka bindi, lenga-lenga bindinna. Lolo nyarang. Wedi-wedi to mapo apa karo? Iya, de. Teppena situjuang iro ka lo mettoni tabali bindinna. Oh, iya. Oke, Bu. Iya. Terima kasih banyak pale, iya, informasi ta. Iya, iya, teppeng ke Mekah, boleh, Kak, kalau boleh, ya. Iya. Kak, boleh, nah. Anu je ye, mengupload ka video tentang batu. Batu angker to, batu addengnge batue, sibawa batu agalecengengnge, mengupload tokka tentang Lapong Pakka. Engka beto bola-bola beccu kero Lapong Pakka, daerah anu, Tanah Sitolo. Oh, iya, iya, engka karo nasang. Nulle kapang sitembu, engka makko mengkare kere coba-coba to kere, engka ke hubunganna sibawa Bung Perani. Makaraka de' wisata ijasa Bung Perani, wakkutanani ke tauwe, nappa engka kadeng koppa tu Bung Perani di Sabang Paru. Iya. Wakkutanani. Ada juga di Bone. Iya. Engka to gare ke Tosora nasa tauwe? Tosora engka to. Iya, daerah Ciung nasa tauwe. Iya. Oke, Bu Patang, terima kasih banyak informasi ta. Iya, iya. Tennapodo mega dalleta. Iya, iya. Amin, amin. Amin. Iya. Tajagai kasi Bung Perani, Pak, situs ya. Iya, iya. Termasuk engka sejarahna reke to. Iya, sejarah. Iya. Besar. Nonro reke. Akan nonro tauwe cemme. Sampai makate aga tauwe na. Oh. Mega butti reke. Iya. Mega butti. Kadek makate tae mateppe toha. Iya. Oke, makasih banyak pale Bu Patang. Iya, iya. Terima kasih banyak pemirsa, kita sudah selesai bincang-bincang sama Bu Patang. Oke, see you next time.